Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Гыранын подписчикар, мигьманар, ишни каналын «Цахур йихъбы санаб». Зы ворнана Наоми Рамазанова. Гъийнайни видео зы шос хъапхъасна меххва, зы ушахаршис обкӀунна. Бисмилла. Авала са хиве ыхьа са чобан. Мана чобан гыгар югна исан ыхьа. Мангъве джвани хиве ыхьа хьанад къады, ненгъус не кумаг ыккан, мангъус кумаг гьаа. Уджумани йигъыл жамаатка куб гьавийле хъие, касиб исанаршис давар гивкьу, виж битӀал гьаа. Гьамухуд хилиже сенбы айкьан. Гьина чобан са яшалхъа гьирхьырна, жуки дих дихьива, гьингъве хажалат гьаа ыхьа. Са йигъыл мичӀимна куб гьавийле хъие, гьингъва дуа гьаа: «Ай Аллагь, гъу гыргыни исанаршис балабы гьейивод. Неасни гъу зас са бала гьидевли, засыб гьевле са бала». Са сен отмишхьайле хъие, гьингъус са дих эхьи. Гьина дих гьинбише хархъаа, декканан да а. Вахт отмишехье, гьингъуке харна гаде эхье. Гьини вахталхъа гьина чобаныр кьас хъехье. Са йигъыл гьина чобан чӀери хъехье. Онаа дих гьини чобана, иейгьи: «Зы чӀери хъехьа, гъу илекке давараршихъа». Духе иейгьи: «Зы илеккас деш». Мани джавабышке деккис лап писды ыхьа. Хъал алабы декки духайле иейгье: «Зы вас гьалалыйвалла гьоли деш, гьай гъу умулилхъа сакӀана». Са гьафтена меге дих хахъа хъары деш. Са гьафтейле дагькер хъиваракка. Гьини чобана жуни хьунашеле иейгьи: «Биккырын гьафтена умул уломишехьен сес ыхьа, зы гъийна хам гьаас ахьлегъана давараршисхъа». Гьини хамди чобан къаравулна ыхьа, гиур ворна. Сура хамди дигулеппа умул ва бухъа. Чобан дигулера илекка ворна. Умулен давар авхъы меге, чобаны хинжал къалхмиш гьаа. Умул савкьы иейгьи чобанле: «Зы гимокӀа, зы йигъна дих ворна, биккырын гьафтена зы гьиччуджад отхьун деш. Багъыше эвасе зас, дек, зы югни акьвейихъа саркьылынчке Аллагь». Ман увгьа меге, деккин улаб гяцӀийинбы нагъбишин. «Дих, зы вас багъыш гьаан». Ман увгьа меге, мер дих исанылхъа сакӀы. Дих геши хилибишихъа дакса у. Хилиже сенбы отмишхьайле хъие, биккырдажад мани олкайле юшан гьаа ыхьа, мани чобанни духе деккилед гужнада касиб инсанаршина хыл авхъахъава ыхьа. Мангъве олкайил хетта медресебы аляу. Девлетыб азыр геранна жуна хеб хъивхьа. الرحمة والغفران والبركات من الرحمن، شو اسمه؟